Anam essajar de veire uèi çò que son que los trobadors. Quò qu'es un trobador, coma fonciona. En generau, un trobador, pensam qu'es un tipe que vai de chastèu en chastèu per se ganhar la vita. Non, quò-quí qu'es un joglar o un menestrèl en francés. Un trobador, non, qu'es mai seriós, tot parièr. Alòrs, un trobador, quò ven de trobar, la persona que tròba lo vèrs, lo poèma. Lo trobador, qu'es un intellectuau, qu'es quauqu'un que sap escriure de poèmas, qu'a aprés a legir per quò-quí, e donc, ben, qu'es pas un pitit bochut. En generau, dins un monde ont i a degun que sap legir, los trobadors son, ben, daus nòbles, coma Bertran de Born, lo grand senhor Perigòrd, son daus reis, coma lo rei d'Aragon, coma Richard Còr de Leon. Daus uns còps son de monges, coma Arnaud Daniel. E puèi arriba enquèra que sián de petitas fortunas coma Bernard de Ventadorn. Laidonc, lo movement trobador trobèt sa font en Lemosin, naissèt en Lemosin, e puèi se desvolopa dins tota l'Occitània, e a ganhat, pauc a cha pauc, tota l'Euròpa, tota l'Euròpa actuau. Lo premier trobador fuguèt lo grand-pair d'Alienòr d'Aquitània, Guilhèm Nau, lo plus grand senhor de son temps. Qu'es lo premier, escriguèt en occitan, escriguèt dins sa lenga lemosina. A una epòca ont i a pas d'escòla, e ben, i a tot parièr tot plen, tot plen de poètas, e ne'n comptam au mens de coneguts 400, çò qu'es formidable per lo sègle 12. Laidonc, qu'a inventat queu brave monde? E ben, a inventat l'amor, l'amor modèrne e la poesia lirica. Alòrs qu'es simple, an pres la feudalitat e l'an botada dins l'amor. Lo senhor es devengut la femna, o du moins la femna es devenguda la sobeirana, e lo trobador èra son vassau. Ela es superior a l'òme per lo premier còp de l'istòria de l'umanitat. Laidonc, per montar l'òme a son nivèu, per lo far son egau, li faudrà passar d'espròvas. Alòrs, podèm imaginar que las espròvas, ben, sián, fau tuar un monstre, un lop, sabi pas qué, un ors, o se tutar, se borrar amb d'autres senhors per provar qu'èra lo mai fòrt. Enfin, en generau, l'espròva qu'es subretot d'escriure de braves poèmas per montrar la dauna, per la botar en valor. E si lo trobador i arriba pro ben, e ben la femna li donarà lo prètz. Qu'es aquò lo prètz? E ben li donarà un baisar, e ben, ò, va lo potonar. Perque fau dire que de l'Edat Mejan, completament espirituau, los uelhs son la fenèstra de l'arma e la bocha ne'n son la pòrta. E ouais. E donc, coma los Indians se fasián l'eschange de la sang per se dire qu'èran fraires de sang e donc egaus, e ben, dins l'espiritualitat dau trobador, lo poton serà la mema chausa, la femna va eschanjar son arma bèla en potonant lo trobador qu'es devengut son egau. Veiquí. Alòrs, podèm dire que sens lo trobador, e ben, i a pas de femna vertadièrament superior a l'òme, i a pas d'amor, i a pas de poesia d'amor e i a pas de baisar d'amor. E seriam bien embestiats per chabar tots los films d'Hollywood e los autres, e ben, que fariam? La poesia dau trobador qu'a influençat per la seguida tot lo grand movement poetic de l'istòria de l'Occident. La Renaissance, coma Dante, que coneissiá tot plen, tot plen lo trobador, lo movement romantic, Goethe, l'alemand, qu'a legit lo trobador, e que fuguèt pro influençat per ilhs tanben. E puèi au sègle 20, Louis Aragon, que ne'n faguèt son miau, e puèi tanben la poesia americana amb Ezra Pound e puèi William S. Merwin, que l'an tant, tant vantada. Alòrs, espèri qu'avètz tot plen comprés e qu'aura seriá lo mai fin e lo mai sabent per çò qu'es dau trobador.